Удмурт йӧскалык театрлэн пичи сцена вылаз «Пуны» драма возьматозы. Спектаклез кутскись режиссёр но сценарист, Мунё театрлэн актёрез Сергей Антонов пуктӥз. Пьеса гуртын улӥсь пересь сярысь, кудӥз котькуд нунал одӥг дугдылонние нылъёссэ возьманы лыктэ. Валтӥсь героез Удмурт Элькунысь калык артист Александр Баймурзин шудэ. Будэм беразы бубылиос сямен воксё кытчы ке кыдёке лобӟизы. Кытӥ меда али лобало соос, бубылиосы мынам? Ярам, коть гожтэт гожтӥзы. Александр Баймурзин верамъя, таӵе рольёс борды со ӝабырскыса кутске. Спектакль бӧрсьы коть одӥг адями ке но соку ик телефонзэ кутса дораз жингыртӥз ке анаез, атаезлы, ми ужмес шонер лэсьтӥм шуса малпаськом. Спектакльын одӥгез валтӥсь героез — Пуны. Сюрес вылын сӧсырмем пӧйшурез пересь утялтыны кутске. Нылъёсызлэсь мӧзмон мылкыдзэ солы сётэ. Пуныез актриса Светлана Ложкина шудэ. Со ачиз сцена вылэ уг ке но пота, та постановка дыръя сыӵе ик юн тулкымъяське. Мынам таяз арын 12-тӥ этажысь кочыше усиз. И вот со кызьы выриз, мон сое эмъяй, мон соин выри, и солэсь, кызьы со, марым, мылкыдзэ татчы пыртӥ, как бы, Пунылы. Сцена вылын туж ӧжыт декорациез, ӧжыт геройёсыз, но со ик спектакльлэн пуштросаз мургес выйыны, туала улонысь лулпуш ужпумъёс шоры палэнысен учкыны луонлык сётэ. «Пуны» драмалэн премьераез Удмурт йӧскалык театрын 8-тӥ но 9-тӥ толсуре ортчоз. Туэ куартолэзе усьтэм пичи залын со нырысетӥ спектакль луоз.